Pilat sŏk Yêsu jêh ri đă bu dong păng ma mâng. Phung tahan păng ma mâng, jêh ri dơm ta bôk. Khân păng nsoh Yêsu ma ao chăng hađăch, khân păng hăn tât ma Yêsu jêh ri lah: Ơ hađăch phung Yuđa, jêh ri păng. Pilat luh đŏng jêh ri lah ma phung Yuđa: Aơ, gâp njŭn leo păng padih mplơ̆ ma khân may. Gay ma khân may gĭt gâp mâu saơ ôh du ntil nau tih tâm păng. Pôri Yêsu luh padih, ndô đon lok, nsoh ao chăng hađăch. Pilat lah ma khân păng: Aơ, gĭt aơ. Tơlah phung kôranh ƀư brah n'hanh phung tahan gak nây saơ Yêsu, khân păng troh huy: Nkhĭt lơi păng, pâng păng ta si tâm rkăng. Pilat lah: Sŏk nhŭp păng ma khân may nơm. Pâng păng ta si tâm rkăng. Gâp mâu saơ du ntil nau tih ôh tâm păng. Pôri Pilat jao Yêsu ma khân păng. Khân păng pâng ôbăl ta si tâm rkăng. Pôri khân păng sŏk Yêsu. Yêsu luh padih nây, păng tuy tơm si tâm rkăng păng nơm. Tât ta ntŭk bu moh ntŭk nting bôk, nau Hêbrơ lah Gôlgôtha. Ta nây bu pâng păng ta si tâm rkăng. Jêh ri geh bar hê bunuyh êng, du huê bu pâng ta si tâm rkăng lah chiau, du huê pa ma, jêh ri Yêsu tâm nklang. Pilat nchih rplay samƀŭt dơm plơ̆ ta si tâm rkăng. Tâm samƀŭt nây lah: Yêsu Nasaret, hađăch phung Yuđa. Jêh ri lŏ hơrem ma Brah Ndu, tâm phung he gŭ.